Kani ka chibut donhi. Di timan ti diang u chana. Da kani em hi ye u job. Hai thap ne. Ong em hi ka warem. Na perdi kini le. Kati le. Mem hai thap ne. Job. Job. Yem nga ka jing teli yong nga. Nado mesin yem. Nado ni tæ na Shillong wan thap but jani sa Jwai da. Em mesin yem. Nado i pra kre yong i. Suphangot. Da ya kular ong thap ya pra yem. Ti ba tæ de. Tu ya be na Shillong. Ka gari le di buk mun. Ne di buk la san hajar. Tang chitengka mem ya ni ka sngi det. Ka kwai ke bethi ya eh. Biang ma ka tel nong. Ore, tong win, man dong, come on. Ya. Hai thap ne. Ni am khna phi wa thap chul wan mana yo jing job. Yo yo nga wa chat na nga ya. Thang phi ya chat. Wa ro. Ki pe ba. Mano ma chat ngi? Ka ni ka arui ka ar so trik si nyawi atæ so. Oh, ka. Tæ ka si nyawi tæ so. Chat avi de por. Ti por eh. Ma u jap. Yang push. Oh, pin ka mon. Biang ni thap bun. Biang de biang yo tangwa. Yong MDC de rap de thak wa nusnam. Oto wa chen pesa. Wa yo bi yong MDC mtok am yong MLA de chongchit se. Ka yong MDC de rap thanda ka chak tangwa. Atæ lem toi tæ wong thanda yi le. Kwa klam yi le. Nam ong sngap thar tæ wa de thak de yi le de kam bud yong i de. Thap thap i ka. Hi thap ini. Ngam ong ai ti tæ ko thap i da yun ha ka sinyang bot. Tæ. Mong ai tæ tæ thap a. Ma, all the best. Oh. Sai wi kwa klam. Wa ka ni kin ti. Ko bun ki bru mem nya kor u. Ha ka chipu wi bun la mem nya kor u. Yi mem nya kor ki candidate ma ki leader ma. Wai candidate, wai ki leader, wa chu candidate, wa nya kor be tangwa, hai ki leader. Tangwa, lam em chibut drem. Tæ ong ki, nam nya kor ki chibut drem, tekut. Biang.